Kalau diputuskan. Harus betul aku, Bang. Harus betul aku, Bang. Harus betul aku. Alah, ulang da kita putus, Bang. Mengapa kita putus? Orang aku si salah, Bang. Aku, Bang, ulang janji ke aku.